Pastor Stephen Osieno ŋes ebala ebe, mam akoko keda amat ajon kejai ice da ejok naarai isimikari apolo kotoma Kristo Yesu. So when they come to celebrate Easter, they celebrate that way. Yet other people, they see it as a day of spending life. They do all sorts of evil in the name of celebrating Easter, which is not right. We have what we call right to choose. And the Bible says, "Behold, I stand at the door," that Revelation 3:20, "and knock. Whosoever hears my voice and opens, I'll enter and dine with him." But a man has got a choice. Others reject, others accept. But the expectation of God is that salvation is for all. Elipi ŋesi ituŋa kere aijarajara na eyoŋit Lokasuban. Jesus is the Lamb of God that takes away the sin of the world. Only Jesus, not anybody else. Salvation is only found in Christ Jesus. It is an opportunity for you in a season like this to receive Him as your personal Lord and Savior, and all will be well with you. Ice kotoma ituŋa kes ebalasi ebe, amunokina Lokasuban erai ibore yen epol ameda kokwap keda kokuju da. Anu narerai aparan na abu Kristo itodikina oni erot lo ibusakinit oni kere aitor. Anu aŋun abu Kristo otwana abu ojar. Abu Kristo itor ocan, ainyanakino iponesio lu ipu. Anu aitodikin oni erot lo ibusakinit oni kere aipaikin aitor toma araida alosit. Anu aŋun ijai keda amun, ŋun lu iyuunitos ejaas keda amun ebe adiope paran ebuni na iriamun kede Kristo. Ibusakinit aimaa ŋesi, naarai ŋes ekabaka loka akwapin kere. Ice elosi ba amat, ice elosi ba adumun bo apaperike, ba tolo apakin lolo naarai lolo apak na eyalama. Konye mam erai kwana ebusakinitor. Kanuka TV East, Abraham Elapu, koibuga Soroti.